Diggoo waama, digge beetote shucheti no ade dabbechina'ot. Kafi shiishe raadiyoona televizhiine kocoche goorooch qanniti hanena'on yecha giddetone. Hanena'on giddiyoona Saamu'el Qocciti yaagoon geddemmo taane. Hanena'on tookkito agemmooch ooge no ataallone. Shiichiyoona qaammi hanena'o waanno beshemmona Kaf guudo Xalle dubbiyooch tateti kamiche uumiyo beshiti gijje yeeyoona yeettinoocha immi yaabe qaaroona ikkeechi kamiche beche moodero Baggi xuggoocha giite. Shafiroon kottiti dubbiye inde qeejjechino doono Attirse Shataachi biriitoocha paartichi inde gabo gochi qeechina'ochi gaachittinoon xiishiyoone iitone. Beche uumiyo ubbe gochi qeechina'ochi budooch shaago qaammo tunoon shalligichiti doono Attirse Shataachi ebi gattooch qoppechina'ona yaabechina'o qaammi dega dabboon boono geddemmocho echetone. Qiyoon kichito dubbiye taate dane mooshe koore kexone. Shoye tiqqe boye hinno kuppe dabbi beetona gaawe daqqooch biishagoon shoye tiqqe boye komishine inde komishinereno Profesor Mesfin Ara'ay biriitone. Andi goorooch gutte ballaache boye guubina'o boono ajendoon gutte kaalloon ciinni kicoona. 500 boyechina'on yechiti guubooch qanni beetina'o tuno biriite. Dabbimmi gutte woy keejje qemina'och beemmi danoona, iyaatiyo aaf shaddoona emirikkimmi malloon halloona boye shalligena'o toommooch shaggemmo tuno komishinechi gaboone. Boye hinne gabo maacooch shago baach tuniyaanon shoyechi irteena'och biisho tunemmi shalligena'on kichoone getone. Qiyoon kichito Toppiye Broadcasting Corporation one. And wotta sheqqena'o waanno beshemmona. Gaare gijjena'och maayi shafiroon tacho yeeyoona yeettinoon xiishiyooch ooge heenecho tuno gettete. Kafi guudooch ikkeechi kamiche beche shafiro Gimbe dubbiyo Michiti xuggoocha gawaatete. Tsiyoon Taaddelich daakko beete. Kafi guudooch gawaate bee dane beet ikke hechi menne beche yaremo Gimbe dubbiyona Bonge katamooch Gaca Kaari manderooch guudoocha kotte programo gawaatete. Kotte shafiroocha danes Kaf guude goyo shaho kitaamite quyoona ibaare shuune yaabe wulleno doono Garramo Gabri gijjena'ochi yeeyoona yeettinoon xiishe mooch menne becho qaammo tunoon malletetone. Yeshi jooni no gabimmona dabbire no gabiyemmo ikko miinji moco woy miinji maayoone geton. Illa asho bushooshi bee goora bi manjemmon gabiye, bi tajjemmon gabiye, bi heechi qeejjemmi kexon gabiye geton. Gijjo hajji beet asho wotta bi hajji bee goora woye ejjooniye bi gabito, woye meenone bi gabito, woye gooqqooniye bi gabito. Illa ebi goora wotta gooqqoon qoyet asho, meenon qoyet asho, ejjoon qoyet asho, gabaxoon qoyet asho, moko qoyet asho, miimo biimme moommoch wotta biich ichi bedemmoon imo qaabi geton. Illa taato kotit kaattooche ikko giishe bee get gaatana ikke gochecho gutte aange moco bi daaddooch beemo qaabi. Ibiit gabo ishinane gijje shiije shuuarko aagete daquno, no guude daquno bi giito. Illa ikke gochecho giishe bee get gaa bi daaddooch, bi budooch gutte aange moco beebe gette bee goora, wonniyoommon gawkiresh no manjem kubbo aalli qoodooch. Wonniyoommon gawkiresh no duppem gamni showo aalli qoodooch. Andi goorooch beet showo xebbe bee xebbe bee hamitin no beete. Showena'o bulla macce kishoocha boono beeto, taate kishoocha boono beeto. Gawki'i manjo hakkiyaanone geton andi goorooch. Guttinoocha wotta andi nooch beet gijje haddoon woy miinji haddoon shappayichi no shooch beet miimina'on manje shafiroon uumiyoona baach boono mii beet daachoon boon daakkemmo tuniyo ooge yamooja shuura beet kaatto ikkone geton. Ikke hechi menne becho Kaf guude daqqoona 1500 hektaare showe damba bechemmo tunoon mallete. Gijjena'ochi maami hinnoon tachoona qaawemmi yeeyo daanooch gochi qeecho beet budooch shuunooch hechiyo qaawemmo tunoon arichitone. Hanachi illa hini oget Gimbi dubbiyooch Wushi xuggooch ebichin noona no waraaba beetin no beete. Kicoona Kafi guudooch illa hanach giishe bee get gaatana ikka huma uche hektaare damba beddimmi miinji mocena'o bechemmona yamaan shuura beetin no beete geton. Ebiche hinich waati gochechina'o ittoshi daammemmi wocho ikko amoone, ittoshi budbudooch, ittoshi godgodooch giishe bee get gaatana gutte aange moco bechoochin qaayi geton. Illa bi aalle gaatana miimoon hajjuwaan hakkemmo ejjo dano hakkiyaache, meeno dano hakkiyaache, gabaxoon dano hakkiyaache geton. Wonde ooge duna dano gettimmoommon ittoshich illa taato immiti ooge gijjo keyaawaat mocoon woy miimina'och maayoon tachi'i, qannayi'i, giishemmono uuri'i, uurtono tachi'ina immi beet maashino tichit ooggete geton. Ebi maashino amo gaayete, mocoon gaayete, mocoon iminane bare bare maayi shaahena'on, shimbena'on iminane boonoshi tachire ben kihoona maayoona mashaammo mashaamiresh boonoshi gijjenooch boono immemmo. Ebichin nooch andi goorooch maayi nammo ashib shooch baach tuniyaan beetona, miimooch beete geton. Miimooch maayi nammo beete. Maayi namme beemon ittoshi ariyemmo amoonane, miinji gooqqoon ciinona, miinji neexoon ciinona, bi imma beet gabaxoon ciinona, bi imma beet ejjoon ciinona, bi shaagget meenoon ciinona, miinji toommooch maayi nammo beete, beet kaatto tatoona bekkete geton. Illa ebi nammoon no bajjemmo amoonane, miimooch bede mocoon, bede goorooch, bede qaawimmi, uumit moon yechit mocoon no immi gaata baache geton. Illa ebichin noona, hanach hinich no waraabemmona, inditi noona, bulle no gochechina'o, bulle no katame beechina'o, bulle no gurmaashina'o, no gennina'o, giishe bee get gaatana, no bulli godooch mocoon becho, no bulli godooch wotta tunemmi, miimooch tunemmi shaahe mooyina'on uxire gayooch becho, ooge konjoma shuunemmi shuunone getone. Gimbe dubbiye taate inde cekkechino doono Axinaafu Geetaachu biriitoocha Biltsiginne paarti konjo immi shuune bi beet gawaatena'oche ikko goye gatto tunemmona ebiche no gijjena'ochi gattoon daachecho tuneyooch menne becho konjo icheta shuune beemoon arichitone. Doono Axinaaf daakkoona menne beche inde gabo gijjena'ochi yeettinoon xiishiyoochi tunoon tijji dubbiyooch dane beet gochi qeechina'o ebi gawaatoon kuppi dabbiyo qaammo tunoon shalligichitone. Bongi katamooch Gaca Kaari manderooch gawaatet shafiroocha dane yibbaato geddit Boongi katamee qeejjee Biltsiginnee paarti gaatee kooree kechi wulleenoo doono Firew Abebi ejji uumiyoo kitaamitee ikkonoomina maami shaafiree dicooch beet heenoo oogetoo bi tunoona gaatooch gamini uumiyee shuuraareena'o gaawatee beemon ariichitoone. Biltsiginnee paartina kottet uumiyee shuuneena'ona Lemaat Tirufaatee gaateena'on kuphiyoona ejji yeyittinoon diciyooch koonjoo icheeta shuunee beemon ariichitoone. Kafi guudee goyee yaabee gijjee gaatee wulleenoo doono Xilaahun Gabri ikke heechi mennee bachoo qaawit indee gaboon biriitoone. Hanaach noo gijjeena'ochi kaamichoo woyee gijjeena'ochi gaawe mocee yaaroon bechee doomoone, hanaach doomaane noo heechee toketoone. Ebnoo doomaa beeto amooch iyee, ubbee ebnoo doomet doomoo hanaach ubbee dubbiyoochoo tuneba, ubbee xuggoochoo tuneba, shaahee daqqoona maccoo kechi bechi ne bee toketoone gijjeena'och mocoon, ebichi indee naboo amoone, gijjeena'on noo daanaa beeti ejji yeyoonoo tuneba, meechi yeyoonoo tuneba, oogichooch amo qaawiihe, miimina'on gaawe maa yemaanjoonoo qaawiihe, mocee giddiyoonoo qaawiihe ibeet shalligoon gamichooch yee noo shalligito getoone. Ebin giddiyaanoo baa gijjoonoo hajjitooch woyee gijjoonoo yeshetooch, boono shuwaane ooge yeyittinoo danemoonoone ibeet shalligoo, bi kaamiyaachem qoodooch, ebi miimina'och gaawe mocee bechoo, giishee beqet gaatana ikke gochechoo guttee aangee showoon maacireesh, goyireesh, arooch bi daaddooch mennoo bechiyee mooyee mocoo bechireesh, bi miimina'och bi maanjemooch kaattoo kote xebbonaane. Noo hanaach ubbee bootoochona shuuraarikkee xoobomon, shuuraarikkee mooyomon halla'an ubbee ukkuroo danetooch, ubbee shuunee qoppechoo beddaa danetoochena, guttee xaa'ooch, Gimbee dubbiyooch Michiiti xuggoona, Boongi katamooch Gaacakaari ejji manderooch. Michiitoo ejji manderoone, Gaacakaaroo ejji manderoone, ebi ejji mandereena'och hamoona bootoo qannit bootooch hanaach mennee yaaroon, maa yaaroon, miinji mocoon giddiya ana, meen asheenoo anetoochena bechaa heechee toone geton. Ebi shuuraaroo gijjeena'ochi maami shaafiroon dicoona yeyoona yittinoo xiishooch ooge heenechoo tunoonoo ariichitoone. Gaawatee bee danee beet ikke heechi mennee bechee shaafiroo daachechoo tunemooch qoodeesh kuxoo ubba bi qoodee heenoon kechemooch ceegoo beshiitoone. ምርጥ ማሳ ነች። ምርጥ ማሳ። በጣም ጓቲማላ አፈር በልቶ ነው እዚህ እንትን። Lemaat Tirufaatee shuunoona boono beemon dicii beetina'o tunoon Gaawaati dubbiyoocha qoyitoon immit kikke gochi qeechina'o getitete. Ebi shuuraaroo dubbiyooch maayi bushaaritinoon xiishe qanna bi qoodoon kechi beetoo tunoonoo dubbee goyoo kitaamitee quyoona ibaariyee shuunee kooree kexo ariichite. Bartatayich daakkoo beete. Dubbiyooch Mashaamalli xuggooch haashee shijjoona booqelloon qeejji beet Abdella Abbaa Cabsi, ebomonoo Hinnirgidi xuggooch baakkoo shijji beet Miliyoon Wondimna Doomi xuggooch daachechoo tunet doono Daani'eel Tooli madeya phiree shaafiroo kottetooye gub gamiyoonoo tuneba maayi daqqoona gaachechina'o boono tunoon biriitete. Yaaf aashirina toyiran batune. Aaftan xaqqameeto, yaaroo kemma aana xaqqameeton, maanoo xaqqamee beeton. Birinoona uuchee baakkoon uchumeroon deewo, arooch ta daakkoona andoona achee magee kemaa daakka qalagetana, ande bulla beet baakkeena'o 33na'one. 33na'ochena shirteena'o, shabaatteena'o gabexee beetete. Shabaatteena'o boono gabexee gorra gooch heyooch tune gaata, uuchoyee dambe gabexoon kexo dufaano qaachete. Uuchee gabexoyee damboon hana heyoo boon dupiyooto. Ebi tune qoodooch, ooge gaaca gaacoo boono beettune qoodooch, wotta in baakkeena'o wotta yegid wotta andoona boono beddeem daqqoo bedda hana shiimeree quyereesh, gabiyoochona bi kechommomooch, taacho bi gaaccommomooch, ta besebo bi gaacciree ta gabiyoo ta kichommomooch, ooge shalligoona, ooge gaboono ta beeto. Kexu gabiyoochen kema ta maa bee gabexoon an kexoochen maamoono kotta, echetoono gabiyoo kicha kemma beete. Xuggeena'ochi goyee uumiyee qoppechina'o Miliyoon Wondim, Mesfin Mengeshina Emnet Gebri xuggeena'och mashaamim hinnoona madee apree shaafiroon beshoon wotta haashoo, baakkoona maachi shijjee gaatoona kuphita shuunee beetoo tunoon biriitete. Achee kexina'on bariyaanan shuunoon shi noo geeto battibat ebnoo kociiti kexina'on shiichiyoona qaawet kaattomoona muuyoona quyet kexina'on shuuniyooch mokkortoonoone, ebnoo bariiti achee kexina'och daakkoona ikke kexon daakka 53 baakkee kexon bi heechi xaa'on tookka'a qannana baree gaafoochota kexoo qannichena, ashoo bi qoo daaggitomoona baakkoo gijji beena gettet shabaattoona. 25 baakkee inisheetiivoo beete, doyeeti kafi baakkoo 7 beete, maachi yeroo wotta 25 beete, kicoona ikke ashoo 32 baakkoon yeshoo bi qaawe beeto tunoon gabnoona doyoo immaanoo beetena yaaw biich dandanee beeti mooyina'ona kemee daakkee beena and mulee kexocholla menneshoo 32chee gotti, aroyee damba 40och 45 bedaahe gochi qeechoo baakkoo gijji bi gaachee beetinoone beeto. Haashee shijjoochena boonoshi danato, aafi baree Beench Shekko bedda hena noo boono shuwaane na, boono shuwaane to baree noo aafi shuwaane ti na baree haashee oppoo noochi yaa shirtee haashee oppoo beete, ebichena baree woredeena'och yeroo noo sha asaraacheet na beetete. Aaf boono kichi beeti mixooche qaji daaddooch woomona, akkababe geendooche qaji zemenawinetooch woomona, cefeqe geende shuunona, zemenawe geendon degiyona, shigigire woye shaadde geendona degiyona, and aaf beeti boono danebeeti mirtoye and boono danebeeti mirto damboona kaftenyoona dicci bi biyami beetinoone beeto getone. Ebich daakkona ta biriyo qaawito ikkinnoochina ebi aaf and bahilawe geendoochina woye 6 kilogramu woye 5 kilogramu boono danebeetino beete getone. Ikke geendoochina and no akkababooch betecebbacoona no xugge daqqona getone. Ikke gochi qeecho, ikke shaadde geendoochina 35 kilogramu bedda bi danetihinno beete getone. Dubbiyooch goyo kitamite quyoona ibariye shuune koore kexooch gijje shiijje gatte wulleno doono Tuju Eddate gochi qeechina'on barbare gafoona kocoona made apre shafiro dachachootunemmoch shuune beete itone. Kitamite hinnoon xephootunoona barbare gafoona koceeyo hakkeeto tunoon biritone. Ebino 15 ejjecho, shimitte ceelle mechicho, eboomono yiixe haashechoona 15 ejji gafoon hallo hakkeeto tunoon birichi 40ye damba tunem gabexe gafo shaaheenoona koceeto tunoon sheqqetone. Gawaati dubbiye Biltsiginne Parti koore kexooch macce daniyoona politike gatte wullino doono Girma Taakkel bo qoodoona partichi koonje kaattootuneet shuuneena'o daggooche made apre shafiro ikkoo bi tunoona dachachootuneet gafeena'on diiriyooch shuune beeto tunoon biritone. Beeto ebi waamoone ikkino baakko beete, guttino ejjo beete, keejjino eeyo beete, awdino haashe shiijoona ne getone. Eboshina shuune be shuuneena'o beete, arooch yichi haashe gafooch shuune be shuuneena'on kinda ciinnito noone, baakkoona ciinnimmoona 42 gafeena'on gochi qeecho an kociito noone, 42ena'ooch and standardon ceechiqi awdeena'o and diiriyooch qanniteena'one getone. Aashono eboomon la ikke mandero diiriyooch yichi qannitone, ittosh hammi beegito ittoshine. Ejjono ikke mandero and standard ceecheto mooch beeti moono beegit mooyo beete. Eeyoona wotta no kocitino daggooch and gutteena'o diiriyooch qaaweet standardon ceechiteena'one. Doomi xuggoona hinni gir xuggoono chaketone. Genni kokesoon kuphiyoona boono gaachittinoona wuroon xiishiyooch koonjo imaa shuune beeto tunoon Kaf Guude Mikkire Kechi indeya ane nooneno genne Aminaat Haseni biritone. Ebin boo birito mikkire kexo awuddine guude 13ne natti 27ne kote iinjoon bi geddit gooroochee. Meqdes Teshoomich daakko beete. Genneena'och kocoon kuphiyoona gaachecho boono tunoon iinje qoodechina'o daggooche no yibbaatit qoyite immechino bo shalligoon kotitone. Ebiicheno boono danebeet gamiyooche qoophi beetina'o boono tunoono arichitone. Genno okko ciqqa shuunoochi la shuunaanta beeto, and killilooch mara xiqqa ta waattoottooch, genno okko ciqqi mandaroona iddirooch giiqqi iddiroona shuunaa beetina'o beetete, quxxaboo kote beetina'o beetete, woddeena'o shuunaa beetina'one. Ebin kitiittilo gedire hin genno shuunire kuphi boxi beet woradoone chotta beeto. And maaddada ta getta beeto, and tiraansporto aacha giite ikkama maano baajaajo, ebi cammo qocire shamire shimaallalasire no genno kuphi mo'i beeton. Boono ito bajate irtoo ta ito ebine. And genno ibargeto maamo beete, uyo beete, hammi woomo beete. Arooch kaayoona and gennoon irtimmo neeqana. Gennoon and gaxar gaxaroona giya kociqa, arooch ikka 30na ikka 10na, eboshina arooch kociicha iddiroona. Gijjo qoci qoxxa biye beetina beete gidal getta shawooch. Ta waradoo ta shuunaato genni guudoona. Wotta aachi ba gette beetoch. Gawa shuuno shuuna genneno gruppoona shuuna boonosh beete shuuno beete. Ebar shuuneno kuphireesh damba kichi aafacho tunere bekki boone ibeeti. Wollon waradoon ta echa beeto waradee wamma shuuna beetine getone. Aroocha gawa hamo hamme beetine. Kitittilo aldabbi bee gawachere geton tach bunno. Gennoona bushiisheena'ona eboomono gurmaasheena'och ibare yaabe wulleno tuneet genne Ma'aza Haile Mariam shuuneet shuuneen ooni tijjoona waamm 2019 maare natooch koceena'ona waanjoona shuunooch gabeeto tunoon malletetone. Shaayoochena genni gaachitine shuuno beete getone, genni gaachitine shuunooch wodde shuune yungireena'one beetina'o. 15 shagooye dambe yameena'oye yeche ketina boono shuune beeto getone. Ebi shuuneena'on demo ebi aaf qoppa gawe dacho dewit desh beet mawaqireena'ono beddaha. Ikkino guttino keejjino kechitono beddaha hana nati shuuno qoppanoomoona ariichiyo no immeti noone beeto getone. Ebbaatto noone. Gennina'o boonosh ikka 10na ikka 30na koceereesh xuggu xuggooche kotireesh damba beddaha boonosh ikonomina ibariyoona doyoona iiwoona boonosh qelloon boono hakkeemmoch, boonoshno beddaha boono quyemmoch kocoona shuune beet shuuno beete getone. Ebiyo genni ikkitine diidaaro getteehe. Ebi genni ikkitine diidaaro bulla ubbi kuxi kuxooch ubbi mawaqiroochona bi beeto getone. Ebi no wotta gallame shuuno no bedda qephi shuunoon bedda shuuneton. Yaabe wulleno daakkoona besheet baajete natooch bekkeet niirega'eena'on tachoona eboommono beqqim kuxina'oona iibaare boono shuunemmo tunoon kotiyoona barbare naboona gubbootteet genneena'on goro daggemmo tunoono malletetone. Tunebaan gin ando tune gaata shappe mooyon qoppa bad kichiton, amoone shappit mooyo ton no kichiton. Aroon wotta waamm 2019 maare natooch beshoona wotta beshittino boono gaachemmoch, beshittino boono shuunemmoch. Ubbe kuxina'on tokki yesheresh noo shuuneemmi shuunoone beeto. Illa enterprise-ona yeshehon, doyoona yeshehon, iiwoona yeshehon, gennoo hammi biinaani ane taa wallone getone. Gennoo bigi shuuneyaane taa wallone getone, wotta gennoo aallo shuunee beet shuunoo daachecho tuniyaache getone. Ebichootta bi gennena'on kupphiyooch noochi yaaboonaa baa shuuneemmi shuuno aallone getone. Doyo bi heenoo kaachemmone, iiwo bi heenoo kaachemmone. Enterprise gurmaashoono tokki yeshe beeton bi heenoo kaachemmone. Noo wotta noochi qoodo amone iibaariyo. Hammi yeshe ina kooce ikkotte yaamoon qoppe be deggi be shuunoone beeto getone. Ebinootta natooch hakke gaata shuuraarikke shuunoon guttee kaalloon xooboo gedda qoppehon. Ebi maachootta qoppeechina'o shuunee kotoo beet boono yungur yunguroona natooch awudda kaallon hammi boono shuunon qoppe'i bedaawocho boono immi beetinone beeto. Ebi wan gaawe shuuno shuunee beetone, wotta ebi beshon beddim waam natooch. Beshon gaawichiresh kupphiire noo hammire genne gaachitinon, nallefena'och gaachitinon, geenena'ochona acho mi itina'och gaachitinon. Xiishibe hammemmonone beet moyone tabana beeto. Guudee mikkireekechi indeyaa aaneno Genne Amina Haseni gennena'on gaachecho tuniyooch degoo qaawimmo tunoon, tiijoona qaawimmi degee dabboo gii beeto tunoon biritone. Kototomon gin gennoo gaachehe gaachehe, aache beetone ooga echo getone. Ebichi qoodoyich and gennoo yaw degoo qaawiye boono degeemmona. Degoo bee gaata gaawa shuuno boono shuunaa beeti iiqo beete. Gin wodda gennoo politikoon ciinnimona. Ukkurtino kayiresh gaawa shuuno shuuneresh boono guudoono degi boono shaawoono boonoshi deggemmoch. Woddeena'o በርግጥ gennoo toomooch waa beet wodda irteena'o beemo hakkeete. Kexichira maaxi kitaamitee, akkabaabi kitaamitooch beet irteena'o bee. Ebi irteena'on kechi ina, ebi irteena'oche kechi ina. Paartoo etaato immi beet shuuneena'on wullittino dadaammi kewoochaana, noogennooch irtoo beeto tono mogato gin boonoshi gubbootta beet irteena'o ebi boonoshi kayire shuuneyaache moomooch boono irtii beet qoodoyich ebin tiichi ina gennoo kewo qaawa beet wochone taa beeto tuno bani. Gin ebi aaf beeto ena andootta gennoo ikonomino tuno baa iibaariyoona politikoona gaachee beetino tuno gaaweti daqqoo beeto tunone. Giddet riporteshinoo noo beqa beeto beete, noo qoppeto beete desho. Yaa beddito ne, michito ne gettimo moo tono mogatona desho shuunee be shuuneena'one, yaw noo qoppaano riya beet moyino beetete. Daakkona genni kookeson kupphiyona boonoshich gaacho ebesheta baroon degoo boono hakkemmoch kupphita shuunemmone itone. Doyee shuunoon daachecho tuniyooch qoodiyeech kuxina'o iibaariyo qaawimmo tuno malletete. Goge kupphittino doyee uumiye daachitinooch hammi shimboona Kaf guudee doyee yaabo guttoo maara shimitte baajetin atti gawaate qoppoona. Guttoo maara yixee shuuraarikke xooboon geddite Taammirat Hayilich daakkobeete. Giddet shuunee riippoortoona waammi yaamoon timo tuniyoona bajete natooch bekket gallaame daacheena'ona waammooch koonjomo qaawammi moosheena'o toommooch gaminona boyeete. Ihaatiyoon qoodeet kuxina'o barbaree echeena'ona qoyiteena'ono tiijjiteete. Baroo baroo yeena dambe bari komitooche kottina desh beeti, yaabechooche kottina desh doyee kexooch beddaana. Kogoona shemmiyaana wodde moyina'on shuunetonone. Yaw ikkino ebi goorooch aanoba shuuraarikke xooboo giimmona. Qaaro ge'ano ammeto nallefena'on woy doyechina'on kichi'i koberee beetone. Arono gogona noo geeti shuura arona, 38 persente dambe doyechon koberetonone, ikkinooch ara guttinne kimooch beddaana getone. Ebi aaf qibchi noona kobere'i ariyaanone. Ebichootta indere heenoon kaachitoomone, aadeena'o beddaana nallefena'och aadoon qechoona, aabba shabaatte aadeena'on xuggu xuggooch noo qechitinona nallefena'o gamnona boono ate inneena'o beetina'one. Ebinoochi daachon kaamo bi daamit inneena'o beetete. Ebiyamooche doye mallo mucceti nallefena'on aado qechona kaamooche boono doyemmoch noo tuniti inneena'o beetina'one. Baroo aano bayfisa goorooch noo yibbaateto modele ikkinne daqqe doye kexon qecho gaa yebetona noo dubbee daqqoona noo icheto ikkone, noo tochito guttoon tochiyoona. Ikkooch daqqo guyet doye kexon qechoona, doyechina'on dojjitone bi qelli maache doye kechullen mojjetona. Bi qelli gibboona noo dojjabe nattetinneena'o beetete. Ebi maach gutteena'o kanne toomooch beetina'o beeto tunon aanoba qoppabe noo ammetinneena'o beetete getone. Atta guttinne daqqe doye kexoochena belli belli doyechina'oche gutte departmentoche bi geto halle saayinsoona iibaari saayinse departmentochena kemike moon dewa'anooche yashirte anaamona ikke maachena yashabatte doyechina'oche kaaki guttinne daqqe doye kexooch qeja dojjabe ya getone getone. Ebi ciinnimona wotta, ebi doyechinoochi daachon kupphiyooch wana uumiyooch ciinnimona ga tunagaata, dubbiyeta to wane tunagaata, shabaatte balle humo yee dambo tunat gijjonooche bajeton yechaqaana noo deggabe yagit kaatoone beeto. Ebi maacho tunagaata doyeeshi jorooche beet initiative-on yechaqaana, desh doye kexoocho kinditone getone, arono shuuneton tunebaan gin ando tunagaata niregaa'eno beetete. Aroocho tunagaata, kupphiyamoocho ando tunagaata, koonjo maqano shuunaa beet kaateeno beetete. Maacci gamiyo no tuna gaata, nooch getteeti kaattoomona daammato no getone, hagoori 85 kishoo baachee noo tooccato getone. 100ye damba hamo nooch qaawiye getone. Ebi geto boonoshi qalloon hakkiti meeti doyechi, doyee kexina'o beeteete. Tunebaan gin ando tuna gaata, boonoshi iiqqoomona, boonoshich beeti shooyee gaminoomona, boonoshich beeti gaannoomona, gaawuchi qiinoochee maacci gamiyoonoche umiyoona kacheete. Ando tuna gaata, hin xooboocha kotetoomonoche no deshkindi deshoche, doyee kexina'o boonoshich beeti gaminoomona, boonoshich beeti iiqqoomona, maacci gamiyoon gaawuchi maanjire boono kiceemonaana doyee shuunooch boono hecheemooch. Doyee shiijjeroochi beeti initiative boono tuna gaa desh no raammemona, ikke doyee kexo kicee beeti doyee shiijjeroocha beeti gaanno giisha bee gati gaata, ikke natooch doyee kechi iritooche 25 kishoon biisho biich qaawiihe. 2018 ciirooch doyee kexoon hin yooyoona hicaanoone no. Doyee kexooch, doyee kechi gamiyee shuuno shuuniyeemmo. Shephiyeemminoon bareeta shephee beetinnoone beeto. Halla 2019 natooch aabichire are doyee kexina'o, doyechoon kobereereesh doyo kotteheete ii beetoon, ebiya aaf doyee kechi yaabechina'ona, supervisoroona, tookka no ibaateti hinnoone beeto. Aroono andi kuphi hamire, nooch beeti awudde ikkinee daqqee doyee kexoona, ikke guttinee daqqee doyee kexo nooch beeti showeena'on wondi taggeeti toommoon gaawuchi goyire. Nallefeena'och maano maanjeemi hinnoon gamichooch kuphiya no shuuna beeti hinnoone beeto, ando 2019 tuna gaatoona, and nooch ichati doyechina'och kobere, daachoon daamire, koonjo immire, no kobereemi hinnoone. Ebin wotta shiitina'o tuneebeeta, katamee qeejooch beeti gibenee yaabechina'o tuneebeeta. Halla mula no guudooch beeti, no Kafi guudooch beeti macceena'o. Doyaani busho, doyaani asho. Hin goorooch bi beemo hakkaani qoodooch, bulliyoona keyire, kobereesh, doyito bi tunemmooch, doyaano shooniyaabo hakkaanoone, doyaano andi goorooch beemo hakkaanoone. Ebich waa beeti teknolojina tookkii hamooch doyo qaawi beeti qoodooch, bulleeno macco bi bushiishoon, bi giyoon gaawuchire yeshik reesh, kobere biiyana 2019 maaree natoon doyoono kottem hinnoone beeto. Ebicha daakkoona, no macceena'o bulla keyireesh, boonoshi doyee kexo noochone. Hin doyee kexo taachone macco shuuno qayi gaata, taatoona baach xukkiyaanoone doyee kexo. Ikke doyee kexooch beeti yaabecho tunaba, katamee qeejecho tunaba, ikke woraqateena tii hammemmone. Men doyee kexo gin macco waane hamaanoone. Macco taachone bi kisho gaddiina men doyee kexon bi yeshi gaata, gaawuchi aaf kecheem doyee kexo tunoon hakke, doyee kexo bi gamiyoon gamichi, bi shiijjeroon kuphiina, bi daqqoon bi shaddeem hinno beeti qoodooch, gaawuchi koonjo immire no shuuneem hinnoone beeto, no guudo koonjo immi shuunee beetinoomme aroon no dabbeem hinnoone beeto. Ihaatiyoon qoodeetina'o waane giddeet echeena'ona qoyiteena'och wochoona biriyoonoon immit Kaf guudee indee qeejjech Doono Indaashaw Kabbad shiichee ikkinee daqqee doyee kexina'och koonjo icheyo doyee xuritinoon xiishiyooch oogee heenecho tunoon gettitone. Doyee kexina'och maacci gamiyoon diciyoona daqqoon tacho waammooch koonjo imoon qaawimmo tunoono tiijjitone. Dojjechina'och iiqqoon kuphiyoona gaaca gaacoon quyiyooch kotteet shuuneena'o kuphimmina'o tunoon gettit indee qeejjechino waammooch koonjo ima dabbiyemmone iitone. Kaf guudee taatee indee ceekkech Doono Axinaafu Hayil boqoo doona doyee xuritinee toommooch kephe yagit iriteena'on biishooch giit qiiccoona gallaamee daachina'o bekke beemoon malletetone. Doyoo shiijjerooch immi inisheetivoona daachee shuuneena'o gawaatiyoon biriit taatee indee ceekkechino dabbimmoocho maccoon iibaariyoona barit koonjo ima shuuneyemmoocho digenitone. Guudee doyee yaabee wulleeno Doono Mulgeeta Mashash barit niyee doyechina'on doyee maadooch deewoona gurmaashina'ochi doyoon kuphiye qanna aaheena'o beemoon malletechi, waammooch koonjo ima shuuneyemmone iitone. Phiroon goorecho tuniyooch giibeet qiicceena'o daachoon bekkii beetina'o tunetooch waammooch ebin gamicho qaawihe iinee bo iito. Doyechi phiroon daammi hinnoono beddaana tachooch adurno shuunee shuuno beete. Ebiwa moone doyo dijitaalo tuno qaawiye, teknolojina deggeto tuno qaawiye. Ebiche ikkoo moone qihoon dijitaale hinnoona ceecho baattune yam beetena, doyicho phiroon dijitaaloona daammo qaawiye beeti yamo nooch beeti. Showeeti qoona ubbe doyichoon ebina daammo qaawiye beeti timo beete. Nooch beeti hinnoona gin adur shabaatte aadooch. Ebi geto Bongi Yuniversitin gaddiina, doyee kolleejoona, politeknikoon gaddiina, echeti doyee kexina'och, ubba kicoona shabaatte aadeena'och, kompiteroo ceechoona, internetoon bekke gaacoon ceechoona, doyechina'o, 76 persentoye dambe doyechina'o onlineoona, woy kaamoona, woy kompiteroona boonoshi phiroon daammemmo tone taa 12nina'o. Ebeena echeti 1228 doyechina'o baachi Bongi Yuniversitich woraqatoona phiro daammemmo tone. Ebisheeno jinneetoo moone, doyee kexooch doyechoon onlineoona phiro imo hakkehe beetoon, no gawcha xiishi noone getoon. Waammi doyee yemeno daachecho tunemmooch doyee qoodech kuxina'o andin kotti shiiche qannoon gedo quyemmo tunoono shalligichitone. Ciiroocha waammooch daachech shuuneena'on gawaatooch hakkimmi hinneena'o toommooch barbaree kaatteena'on kotiyoona ihaatiyo tooccite. Kafi shiishee qocoona kiinoon shaafiroon quyeeti hinnoona shiijjerooch beshiye qanna qocee ariyechi niyeena'o cheeno oogeto tuno getteete. Addi dubbiyo Booqqi xuggoocha ebin kuphi dabbi beeyagit niyeena'o daggooche ikkeeno tunet Malleraano Taaddese Gabiri kasho abbeteto tunemmona cahee dukki shaafiro qocoona kiinoon quyeeti hinnoona bi gawaatiyo malletete. No shuunaayo Habtaam Wollesillaasi qannayito beete, dabboottebon. Beegede eegito. Beege boshi jero. Mallena Taaddase Galmaalma taanna dicceto, membo shiijjeto, Sheekka Booqqa, no ikke daawo dicca a, ikke daawo shiijja a. Wonde gize toppo oogeto, ooge qumya gedechi moone. Ta illa bo taariko ta yecheto, ta idimo 14 idimo ta beetina, hin baare kexo Shomerna, Booqqina, Goge baare kexoona. Ixaan shootaan ayzo, neelle kupphe emmonene, wode emmonene, mikiro miibe. Hin baare kexoon, bo sabza, asar komiitoo tunoone, ta ginjabeetoo tuno. Ayzoo bo beetina keejjinne kexoon, gogoona gaa afaxxamiyo. Bo gaaye mooyo, taattunniya dhimma cobbulla gaawe, niheenone. Mana bedoo maneenone. Deran Taaddesi, bushoochi baattoonone, manji shiishoochi, koo shiishoochi, bullichone, bedeeno, gaawe asheno, gallaamechino. Noe besho boshunni beto, maacha shuno shunni yone. Maacha shuni, ikkocho shunni yone. Booch gechichi goyo immi gochi yone. Illa hanas bedana illa boonna goyana shuwal, boonna heyana shuwal. Bo gijjo, bo mojooch bo gijjo hechi beeto. Anduna tuna gawooch biye be nire bena. Ta imme showon, jebi shiishe, manje shiishen obeetete. Minalbat yaachi nogge ye kaare bajje monene. Showo tijane beeti. Gaawe ashich, gaawe gallaamechino. Gaawe bullichona ashi shoodichi beeti neenone. Taachotune gaata, boshit maache shuna mocho. Bullichona, bulle bo hakko tamarki. Bo shakki mono shakki ina. Illa bo gore wotto beebe illan bo shaggiti. Biyena boona. Ina le moche beshone. Taniho gaawe tone gaawe bushoo dichona, ashi bushoono dichachone taniho gaawe gallaamone getochi qaawe. Manjee woredoon guuddi shuune i faartoona, shuune i budinoo tune i, 27 qabelooch guuddi i shuune i arooche wa i, illa gizoobe beda Dargo keya wotte yaadege mangisto waata, eche i kexoobe i, shidetoon shuni i, kinona mechena kaare gaata, shuni i, nihona bishona kaare gaata, shuni i. Ashe qeejjo echin toonone yone, ha ibeshe bene ashon qeejjo yone, illa ikke mo ta getta geta kaarone, afaafiniya hini, ragaggaye biye, maccoon yesho, bushoon yesho bitoonone, inabbo gallaamoche jammari taan kaare bo beeta, kaaro geto illa dojjuwan bare shido toonone, illa boon tawo kabbari ana, bo getooche waaya, tawo takke wotto ta beetooch, asho tuna ana, ta qeejja beet, qeejjo beeta, ta gedono qeejja beet, tani wodde gallaamechone, bo immiti shalligooche, bo immiti qoppooche te ana, ta wolla bo siroocho, boon shaahiyemmo tane migibinono yecho Yeerino qollo, ta shiyemmo wotta, beete masareton bi shaahiyemochi, taachi gabo beetemo taba. Eran taanna barcheto, shuunoe moone barcheto no shuunoona dibehooni illa Jaano gizoon jammari, niichi hin baare kero kottitino, beetekinetoon baare kero kottitino boone getone illa aroon giddemmona hin duggooni gabiyoon jammaritino boone, wodde baare kero Sharaadda wodde kiilometiro wodde ikkeyo hammi beete dufunooni hin innechi ni galagaliti doono bo tunemmona arooche beshe i beete mangistoon ciinnemmona hin qebelo gaawe shuunoon gaawe gabiyoon gaawe doye kexon 72 Dargona 1972 amete miretona ikkine darje timirte kexon bushooche immi innechiti tatare izbooch qeyi beet asheeno negeton. Arooche hammi aabshi goona Kafe kifilagere Kafe abraje Menji woredon. Abba Shirte qebeloni bosha ganshu wal bo dasasanshu noon bo astebabarani mooyo allon. Ta biibe gaata bushiisho woddi qariyache. Kaaro i beet mooyo aalle bo beetina. Bo beeta arabbasho i beet mooyo aalla. Siraatoona beemone. Bulli lono siraatoona dojji bo geta siraatoona beshit bushiyoono ne getone, beet bo gurmasho tune gaaddi rubbiyo beeto tune gaata. Ebi beetooche boonna diyaano allone, boonna dojjiyaano allone. Ando ta gettemo, ando bo dojjimomon, ando beetina wotta, beshon, gaawe resh, la gaawe tasho gashi gombe jekke be qodooch, boonsho gallame, shuri wone boonshi bushoon diche, boonshi akabbi gurmashoon dojjire boonshi beemmochi, ta wocho beshem. Ta degumo ham gaatona, ta bo ane timirtoon ta deqqo getone. Baro tuna gaata boochi timirtoon deo qaawe. Andi ciino tilla andi hini boochi aqbabelo, boochi qiteen detoon waati isbo, bo shuuni nani bare shattin donon. Ina bo shuune shuuno, bo astababare astabaro. Ini no woradoon ga Kafe ziyoonooch Goje abrajo geta Xallooch bedda hammi shuuneeti. Ooge, ooge, ooge asheenone. Boonna no dabbo qaawe, bo hammi timirtooni hamo qaawe hani, gonde moona cekko qaawe, ache kabbaade asheenone anta beetu malleraano. Malleraano Taaddesi. Illa inichi, Jano egzombo jammarto shuunon, astebabare non, bulle asheenone. Bulla Abba Shirte qebelo bedda hammi qebelon darajjete asheenon boone gete. Qaachimmi shoonno, qaa'ooche keyi ta maama, qaaddimmi qabo ta haaroote beeba, abo malleera asheenote, illa daneesha kudetone, kuche ba ta daqqo bareba, kude ba ta meeno aalleba. Abo mallere asheenote, Mallera asheenote toommochi burocho, noochi toommochi bullocho, illara neesho noone, illa rigge beebite, ahoosho wooda mama, abo wa'qoota mama, akko yoobbimmi midhoochi yerikichida ka mallera asheenote. Showe tiqqe boyo qaaweto showe ashena'ochi shallige barbarittinoon mashaamiyona ikkochooche gettete. Ebichi ama dabbona barbare doyo digenona shalligo beet ashena'on gogona showech gaame mallon halleemmo tuno malletete. Faana Miidiya Korporeetoche danetaano beete Antene Fiqaadi dabbi mommon giddeemmone. Showe boye hama dabbe maac ubbe boyechona bichotunet kiino beet hama dabbono ikko baroon elloch beshono ariyoch qiiccoo bi qaygata shallige gubbocha beet qaatena'on ariyoch hakkache. Ebiyo binna binna archona mashaamoch gibeet qiicco toococh shagachemmoch tuniye. Bartine kuphitino dane beeto ebichene. Showe boye hinno maac shallige wodditine beemo ubbe shalligo boshe yemmoch gommo qechi. Barena'on elloch echon echona no ariya beeton digenoch mallon imme. Ebiyo goge shalligon dicona gaaccim maacena'on gogona maacoch kellon qechitone. Tunebaani shallige bartino beemo bi ikketi showe boye umoch bedo tonone. Shallige bartino bi shobeet gaacon dewo hakkim boyechina'o bono shallige bartinona ogeyon bono hakkigatina binna binna elleyona tuno digenoch gigatane. Mulli beshona showe boye gabo ubbe asho ikke shahe shalligon shaddiyo tonone. Eb shafiro bartinena'on doyoch wochona mashamona irte bishon shaddona gogechotonet shallige mashame gommo qawiyemmo tunon shalligo qawihe. Ebich showe boyo noch beet bartinena'on gamini hinnona digenona abichi goge gommo hallibona im echon tijonane. Barbare gabena'o ogeyona bono ellegatina nibbona bono cichagata showe boyon gawe hinnona mashame gommoch gamini bishe kattena'on dewona kuxiyani showe mashamoch damo hakke. Shalligo qawimi moyo shallige bartino showe boye barit qaxeron. Tunebaani boye hinnoch bartino no dennem gommo doyitona ashi wuron quyet hinnona bi tunon batto qawiyache. Ikke shabatte daggoch shaggiti tirafiki haybona gutti ashi kashe beshon qaab abi gime Itophiya maccina'och wuraafe poolise komishino archite. Wuraafe poolise komishine ibaare hee'oche danetano beete Amanuel Kinfi dabbi mommon giddeemmone. Ikke shabatte daggoch shaggiti tirafiki haybona gutte ashi kashe aallon qaabi abi gime Itophiya maccinoch wuraafe poolise komishino archito tunemmona. Wuraafe poolise komishine tirafiki haybe qee statikse divizhine wullino Inspekter Wondoseni gutte gudena'och Kafi gudona Benchi Shake gudoch eb haybena'o halliyon malletechi Kafi gudoch shaggit gutte haybena'o daggochen ikke asho gutte baatechi motere saykile gengeriyon dichona ikke ashi kasho aallemmona ebommono Benchi Shake gudoch shaggit gutte haybena'oche ikkino moterona macce sha'iye gengeriyona qicce'i ikke ashi kasho beshemmoch tunitete. Wuraafoch shabatte daggoch shaggit haybona keejja ashitoommoch magge haybo shaggimmona gutte ashitoommoch wotta kette haybo shagon inspekterino malletechi gutte magge haybona gutte kette haybo Kafi gude Addi dubbiyoch qiico caaniti gengeriyo bi dihoona haybe shagona baro wotta Benchi Shake gudoch Gorra Ferdi dubbiyoch shaahe hinona qiice makino gutte baatech moterona qicce'i ikke ashitoommoch magge haybo shagon inspekterino gettitone. Wuraafoch shaggit haybena'o daggochen gutte diho guttena'o wotta biinna biinna qiiceyona tunemmona. Haybeti guttena'o kotet shitte daqqoy beshon afafinona ebommono qanne baddin duppi'i gengeriyona tuno malletete. Inspekter Wondoseni ciirochana gengerechina'och bo beshit wochona gengerechina'o 4 saate barittinona bono kashemmona alkoolona shaahe dookkimi moyina'on gaache bono gengeriyachemmoch wochon beshitone. Ebommono gutte baatech motere gengerechina'o haybe wushe helmeton gedona nibbona bono gengeriyemmoch wochono beshitone. Aaxxeeno ade dabbechina'ot gooroch qannita haanena'on dambayto dabbitina'on shaayete haanena'ona tokka Saamuel qocciti yagoon geddet echino ade qannayena'o dabbemina'on gallaame gooro tuneba.